اساں کی کال آئی ہے ڈکھانے سوں، خادم آباد سوں، کہ تساں کوئی لیٹر آیا جی۔ لیٹر کتھوں آیا، اے تاں اساں کی کوئی پتہ سی کہ لیٹر کتھوں آیا، تے بعد ہی پھر ڈکھانے ہی گئے آں۔ تے اساں کی لیٹر آیا جی انگلینڈ سوں، مطلب کہ پونڈ شونڈ آئے ہون، لگنا کہ پونڈ شونڈ آئے، بیا کونی کسا کہ تساں اگے واسطے اساں پونڈ شونڈ بھیجن گے۔ جی ماڑے دوستو، السلام علیکم۔ امید کرنا سارے ٹھیک ٹھاک ہوسو، خوش باش ہوسو اور اللہ تعالیٰ نے حفظ و امان چ ہوسو۔ میں راشد شبیر، سو تک یوٹیوب چینل اور فیس بک پیج راشد شبیر۔ اج سوانی خدمت اچ پھر حاضر ہاں جی نئی ویڈیو کنی تے۔ تا اج نے دن نا کرنے جی آغاز۔ سباں سو پہلے اگر تساں موسم دساں، موسم جڑا ہے نا جی، او تا انتہائی دھندلا ہویا ہوا جی۔ اج چڑھے نے جھڑ، پچھے جے بارش ہوئی سی تے دو دیہاڑے موسم صاف رہیا، تے اج پھر پئی گئے جھڑ، یعنی کہ دوا مہینہ ہے نا جی، او بارشاں آلا ہی ہے۔ اگے جڑی بارش ہوئی سی نا جی، او اس طرح نی نہیں ہوئی ہے، پر اے ہے کہ کنکاں واسطے چلو کافی حد تک بہتر سی۔ اگر زیادہ بارش ہونی سی نا، پانی کھلی جانا سی نا باڑیاں چ، تے پھر میں آخنا سا 15، 20 دیہاڑے کنکاں نے صحیح گزری جانا وا۔ تے باقی او پار ایریا تساں تکو نا جی، اج تک پار پہاڑیاں وی صحیح نظر کونی اچھنیاں۔ دو دیہاڑے موسم صاف سی تے پہاڑیاں جڑیاں اسن جی، او صحیح صاف نظر آئی اسن۔ اج پتہ وی کونی چلنا کہ ڈیم کتھے آ تے پہاڑی کتھے آ۔ اتنے جھڑ پئے اور دھند پئی وی آ۔ اس ویلے صبح نے تقریباً 7:30 ہوئے، پر پتہ ایسا چلی رہیا ہے کہ صبح نے 6 ہوئے جی۔ مطلب کہ سورج نکلے صبح، جڑا ویو ہونا نا، اے تقریباً اوہا جانا۔ صبح نے ٹائم دا ویو لگنا وی کونی، شام نے ٹائم دا ویو لگنا۔ تے باقی تساں تکو جی سارا گراں خیری بالا، اس نا ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت ویو صبح نے ٹائم نا۔ اجا لائٹاں تساں تکنے سو بلیاں سن، 0 واٹ نے بلب ہی بلنے پئے، تساں تکو جی۔ مین کہ عوام اجا ستی وی ہے، جاگی کونی ہے، صرف میں جاگی تا آئی گیا ہاں باہر تے تساں کی ویڈیو دسنے واسطے۔ اتھا دھواں نکلنا ہی رہنا ہے، جسا وی تکو، اے بھٹا اتنیاں اٹاں بنانا، اتنیاں اٹاں بنانا نا، کہ اتھا دھواں بند ہی نہیں ہونا ہے، ہر ویلے چلنا ہی رہنا ہے۔ مین کہ بھٹا جڑا ہے جی، او پھر بہوں بڑا ہے، بہوں زیادہ اٹاں کڈنا ہے۔ تے لیبر جڑی اس نی ہوسی نا، او وی کافی حد تک زیادہ ہی ہوسی ہے۔ بارشاں سے بعد تساں تکو نا کنکاں نی صورت حال، کنک ہن کہہ جی ہوئی گئی، کوئی پتہ لگنا ہے کہ کنک پیلی سی۔ تے اے تکو، اتھا واقعی پتہ لگی گیا ہوسی، کنک جڑی ہے سی نا جی، او پیلی سی۔ تے باقی اس نا قد تساں تکی نو کتنا ہے، قد اے نکا نکا انگلی رٹھا ہوئی نہیں ہے۔ باقی اسی کھلی جاؤ تے ماڑی لت وی نہیں دسن گی کہ لت کتھے ہے تے کنک کتھے ہے۔ تے باقی تساں تکو نا جی باہر آلے نے کم، باہر آلے اتھا وی اپنا گھر بنائی رہے سن، پر نہیں بنتا نے، اگے آئی گیا سی بٹا، تاں لگا نے اگے نک جے، تے پھر اتھوں مڑی گئے۔ انہاں وی آخیا اتھا بس نہیں چلنا جی، اتھا جڑی زمین ہے نا جی، او ڈاڈی آ تے نال گرائیں وچ ہے، تاں اساں جڑے رہنے آں نا تھوڑے کنارے رہنے آں، مطلب کہ گرائیں سوں باہر، تاں اس وجہ سوں باہر آلے ہوئی گئے جی۔ تے باقی تساں تکو نا جی میرے وچ تھوم تساں کی نظر آئی رہیا ہوسی جی، تھوم اتھا لگا تے باقی آ پالک شالک وی لگی ہوئی ہے۔ اے تکی کنو تساں، میرا نے نیڑے نیڑے تساں کی گھر نظر کونی آئی رہیا ہوسی، تے میرے وچ تھوم لگا ہوا ہے۔ اور تھوم جڑا ہے نا جی، او وی دیسی تھوم ہے، جسی کیا آخنے جی، سوہا تھوم، چٹا تھوم نہیں ہے۔ تے باقی اگر ہانڈی شانڈی پکانی پئی جائے، لسی دا ساگ بنانا پئی جائے، اس واسطے ساگ حاضر ہے۔ ساگ اتھوں کھو، ساگ نہیں ہے، پالک ہے، پالک کھو تے ساگ پکاؤ۔ باقی اے باڑی تساں تکو نا جی، اے ہوئی نے پیلی، اے پیلی کیاں ہوئی ہے؟ اسی لگا ہوا جی جماں، سریاں نا ساگ نہیں ہے۔ اے جماں ہے تے جماں وی آلموسٹ اس ویلے پکا ہوئی گیا۔ اسی بیں شیں پینے پئے، پھل شل پئے ہوئے جی، سارا ہن پکا۔ میں تکیا سی دوروں تاں میں آخیا چلو کھائی چھاں، پر اے ہن کھانے آلا کونی ہے، اے ہن تکنے آلا ہے۔ کہ متا اک لبھی جا کھانے آلی، پر صبح نے ٹائم کیا کھاں، پر پیا ہوسی کورا، تے پھر ماڑا گلا وی خراب ہوسی، تے صحت جڑی ہے او وی خراب ہوسی۔ کورے آلی کوئی چیز کھائی رہنا، پھر او بیمار ہی ہونا ہے۔ تے اس وجہ سے اساں مال ڈنگر جڑے ہونے جی، او وی لیٹ ہی کڈنے آں۔ باقی اس جماں اور اس کنکاں تساں قد تکو جی، قد کتنا لمبا ہے۔ اس نا تساں تکو چھوٹا، اس نا تساں تکو کتنا لمبا ہے۔ اسی میں نا پورا بندہ ڈبی جانا جی۔ اس وجہ سے تساں تکیا ہوسی کنک جڑی ہے نا جی، او اتھوں ڈھٹھی وی ہے، کیونکہ او اپنا قد جڑا ہے جی، وزن جڑا ہے جی، او اتھے برداشت نہیں کری سکنی۔ اس وجہ سے لیٹنا شروع ہوئی گئی ہے جی۔ باقی ہن تساں تکنے سو، ہوا ٹھنڈی ٹھنڈی چلنا شروع ہوئی گئی ہے۔ تے ماڑی ہن مرضی ہے نساں گھرے آلی سائیڈ، کیاں کہ ہتھ تے منہ صحیح ہن ٹھڈا ہونا پیا، تے کہ اگی پر جائی تے بہیے، نال ہی کریے ناشتہ۔ میں تیار شیار ہوئی تے باہر نکلتا ہاں، خادم آباد سکول نی طرف جائی رہیا ساں۔ تے اس ویلے میں راستے ہی موجود ہاں۔ اور کئی جا موجود ہاں جی؟ او موجود ہاں جی میں خیری راجگان۔ او پار تساں کی سکول نظر اچھنا ہوسی لڑکیاں نا۔ تے اے دا ہے خیری راجگان۔ اور خیری راجگان جس جا موجود ہاں جی، او ہے خیری نی بن۔ تاں آخنے آ سردی ہے، سردی ہے جی، پو پینا پیا، برف پینی پئی ہے، باہر نکلن نہیں ہونا ہے۔ تاں اتھا میں تاں کھلتا ہاں، اتھا اک میں چیز نظر آئی ہے، تاں میں آخیا چلو تساں کی او دسی رہا۔ او اے دیکھو، تساں کی نظر اچھیاں ہوسن جی بتکاں۔ تاں بتکاں تکو نا پانیاں چ وی کھائی پی رہیاں، انجوائے کری رہیاں، انہاں کی سردی کونی لگنی ہے؟ تاں سردی صرف اساں کی لگنی ہے۔ اساں بندوبست کری تاں باہر آئی جانے، تساں تکو نا منڈی وچ دینیاں پیاں، لتاں تاں انہاں نیاں آئی وچ سن، باقی جسم انہاں نا تھیا ہی وچ ہے جی۔ انہاں کی سردی لگنی ہی کونی ہے، تکو نا مزے کرنیاں پیاں۔ اہی نا گرمی نا موسم ہے، تاں گرمی نا موسم جو اتھا آئیاں تاں کھائی پی رہیاں، پر اے گرمی نا موسم نہیں آیا جی، اے سردی نا موسم ہے۔ باقی تساں تکنے سو اک گلاف میں لایا تاں دوا گلاف جڑا ہے جی اتھا لگا، باقی تساں تکنے سو گرما، تاں باقی جرسیاں وی میں لائیاں تاں پھر وی سردی لگی رہی ہے۔ تاں سردی اتنی ہے نا جی، اتنی ہے نا، انتہائی نہیں سردی ہے کہ سردی نا نام ہی کہ نہ، تاں سردی وی کم سی، واقعی سردی ہے۔ پارے بتکاں تساں تکو نا، بارشاں نے موسم وچ وی انجوائے کری رہیاں، کڑیں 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 کرنیاں جانیاں، آخنی کول نہ اچھ، کول نہ اچھ۔ تاں باقی او تساں تکنے سو عوام جائی رہی ہے جی ڈڈیال آلی سائیڈ۔ اساں وی اتھوں نکلنے آں، تاں جلنے آں اس عوام نے پچھے۔ ہن بتکاں ادھر آئی گیاں نے جی، پچھے پچھے اچھیاں پیاں، اے وی بندے نے، اگے نہیں جائی رہیاں۔ ماشاءاللہ، ماشاءاللہ، دو جوڑے ہیں جی، بہت ہی خوبصورت۔ جس بندے رکھے ہوئے ہیں، اللہ اس نے نصیب کرے۔ ماشاءاللہ، ماشاءاللہ۔ جی ماڑے دوستو، فائنل اس ویلے میں آئی گیا جی بنی نے اپر۔ ماشاءاللہ، تساں تکو نا دھپ صحیح نکلتی ہے جی۔ ہن تساں اگر گھر تکو نا تاں گھر صحیح صاف ستھرے نظر ایسن، دورا دورا تک اکھ بند کری دے۔ تاں باقی تساں تکو نا تساں کی نظر اچھنیاں ہوسن بکریاں، تاں بکریاں کری رہیاں چرا۔ اے بکریاں تساں نیاں آئیاں؟ تساں نیاں نہیں آ؟ کس نیاں آئیاں؟ پٹھاناں نیاں آئیاں۔ تاں پٹھان اتھا بنھی گیا جی، اے چرا شرا کرن تاں شام نا ٹائم ہویا تاں مڑی دوبارہ انہیں کی گھر کنی جائیے۔ تاں باقی تساں تکو نکا کیا چلائی رہیا؟ جی۔ کیا چلائی رہے ہو؟ رکشا۔ رکشا چلائی رہے ہو؟ جی۔ ترے ٹائر اس نے؟ اک ہے، دو نے۔ اچھا، پچھے دو ہے تے اک اگے آ، اگے تساں آپو ہے۔ تے ٹرک شرک ادھر گیا؟ ٹرک تروڑی چھوڑیا ماڑے کو۔ تساں نے بھرو تروڑی اڑیا؟ جی۔ تے تساں سکول گئے سو؟ جی۔ تے پچھے او کھیلنا رہیا؟ جی۔ پرکار لائے نے کونی پھر اسی؟ پرکار امی کونی لانے دتے۔ کونی لانے دتے؟ نہ۔ تساں دل کرنا سی لانس؟ جی۔ کتنے پرکار؟ امی آپو لائے سے۔ امی لائے سن؟ جی، تھپڑ مارے سے۔ پھر تے تساں وی لاؤ نا، تساں کونی لائے؟ مارے کے کونی مارن دے۔ صحیح موقع ہی نہیں دتا نے۔ نہ۔ تے اسے ٹھوکنا وی آ، بہت زورا نی۔ ہاں، تے اگر تساں کی موقع لبنا سی تاں تساں کتنیاں ٹھوکو آ اسی؟ اے موقع لبنا، اے ہے۔ بس زیادہ ٹھوکنا۔ غصہ چڑھیا سی کونی جی سا ٹریکٹر اس سو بھنتا تے؟ جی۔ چڑھیا ہے جی۔ باقی ٹریکٹر ہی کیا کیا سٹیا نے؟ اے ٹریکٹر نہیں سچے، رکشا ہے، میں بھلی گیا۔ رکشے کیا کیا بایا نے؟ اے اک ٹائر ہے، اک لوہا ہے۔ ہاں جی۔ اے دو پنسلاں نے۔ پنسلاں ہی آ۔ اے انڈا، اے ڈھکن نے پے، اے۔ انڈا ادھا آ؟ جی۔ اے تکنے آلا انڈا ہے یا کھانے آلا ہے؟ اے دو چمچیاں نے، اک پکھا ہے۔ انڈا جے تساں وچ بایا ہوا، اے تکنے آلا انڈا ہے یا کھانے آلا انڈا ہے؟ تکنے۔ تکنے آلا ہے، کیاں کھائی سو پہلی واری وچوں کڈی دا۔ لو جی، اے تساں تکو، نکا ہن پھیری رہیا پمبیریاں۔ ماشاءاللہ، باقی کیا کھائی رہیا؟ ببل۔ تے نکا اتھا بنی بیٹھا سی جی، کھیڑی شیڑی رہیا سی، تے میں ادھروں آیا، تے نکے نا ماحول بنایا ہویا سی۔ ہن اے پمبیریاں وغیرہ پھیری رہیا اتھا۔ پمبیریاں، لٹو ہے، کیا اسی آخنے؟ اسی کیا آخنے؟ نے پکھا۔ پکھا، پکھا پھیری رہیا جی۔ گھر کیاں نہ کھینے سو؟ گھر پکا بیہڑا اتنا ہے ہی نہیں۔ پکا بیہڑا اتنا ہے ہی نہیں، تے اتھا اک سارا کچا ہے، تے کچے وچ کھینے، گھر وی کچا ہویا ہوسی نا۔ او سارا کچا، اتھا نہیں کھیلنا۔ ہاں جی، او سارا کچا ہے، اتھا نہیں کھیلن ہونا ہے۔ تے پھر اے آئی جانا بنی پر، تے بنی پر کھیلنا ہے۔ ماشاءاللہ، ماشاءاللہ۔ اتھا اساں کی بہت ہی عظیم شخصیت آئی، بڑے دوروں اساں کی ملنے واسطے۔ جی، السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ کیا حال ہے جی، ٹھیک ہو؟ ہے ٹھیک ٹھاک جی۔ کیا نام ہے ہمارے پاپے کا؟ راشد نام ہے۔ راشد ناں آ؟ جی۔ اے میں پتہ لگنا پیا، میں اپنے نال ہی گلاں کرنا پیا۔ کئی جا سوں؟ برٹ لگا جی۔ تے اتھا کیا لوڑنے ہو؟ تے کم کرنا جی، کم کاج کرنا۔ کم کرنے ہو؟ جی۔ روڈا بس پھرنے تساں تکیا تاں۔ بس جی، ویسے اج دل ہے، جمعہ چھٹی سی۔ اچھا، دل آیا سی ہے۔ ہاں۔ تے کہ جی چاہ کھائی چھاں؟ ہاں، چاہ کھائی چھاں۔ کھادیاں نے؟ آہو۔ پیٹ بھرن گیا کوئی؟ مارنے گئے ساں جی۔ پیٹ بھرن گیا کوئی؟ پیٹ بھرن گیا جی۔ رجی گیا؟ فل۔ ہن ہور چاہ کھانے نا دل کرنا؟ بس۔ بس ہوئی گئی ہے؟ بس۔ تے چاہ کھانے اتھے ہی دل کرنا یا ادھر کول کرنا؟ بس اتھے دل کرنا سی، تاں آیا سو جی۔ تے اتھا کون چاہ کھاندے نے؟ کیاں؟ بس۔ اتھا کیاں نہیں چاہ کھاندے نے؟ بس کرو۔ اتھا کیاں نہیں چاہ کھاندے نے؟ بس جی، اتھے دل آیا تاں آئی گیا ذرا۔ اتنے دور خرچہ کرتا وی آیا۔ بس اتھے پیار محبت ہے انہاں نال۔ جیہڑا اصلی تساں تعارف ہے، او کراؤ نا، کہنا ہے۔ اے پاپا جی، پورا تعارف کرانا ہے، نکے آخنے پورا تعارف کراؤ۔ دماغ مارو نا۔ اے نہیں نا پاپا، ایسا تاں نہیں نا، سارے علاقے ایسا لگے جاؤ تو چنگی گل نہیں نا۔ چنگی گل تاں نہیں نا۔ اتنے دوروں تساں آئے وی ہو، چاہاں کھانے سارا ایسا لگے جاؤ۔ بس جی، انہاں پیار محبت سی، اس گل آیا جناب۔ انہاں ساڑے مارے آئے جناب۔ ساڑے مارے آئے اتنے دوروں۔ اتنے دوروں، براڈلا گھر انہاں نے۔ براگ لے گیا کونی؟ ہاں، لے گیا جی۔ رجی گئے۔ راشد ناں اے انہاں نا، تے انہاں کی لوک زیادہ تر شیوا بھائی نے نام نال جاننے۔ شیوا؟ شیوا بھائی۔ شیوا، او انڈیا والے فلماں نے۔ بھائی، ہاں۔ کہ کارنامہ ہویا، کرنے کونی؟ بڑے کارنامے ہیں جی انہاں نے۔ کہ ایک آدھ بھائی دار رہنا۔ آدمی ہے، غریب آدمی ہے، دیہاڑ لانا۔ دیہاڑی تو بعد پھر کیا کرنے ہو؟ دیہاڑ تاں لانے ہو نا۔ دیہاڑی بعد انجوائے کرنے ہیں جی، پھرنے ترنے ہیں بس۔ دیہاڑی تو بعد شام اچھنی ہے، اس تو بعد رات اچھنی ہے، فیر سرگی ہونی ہے، صبح ہونی ہے۔ ڈڈیال چلے جاؤ، ہوٹل ہے، کسے اپر انہاں نا ناں کینی تساں کھانا کھائی سکنے ہو۔ ہاں۔ مفت ہے نا؟ بس جی، ہاں۔ برتن میں دھوساں۔ برتن جو دھونے، جو انہاں دھونے کیا کہ نہیں، صحیح دھونے اچھے، اگے وی دھونے رہے، پہلی واری نہیں دھونے۔ اگے اس طرح کوئی چانس ہویا کہ تساں کوئی پہانڈے دھوتے ہون؟ نہیں، کوئی چانس ہونا۔ کسا بندے تساں نے ناں کھانا کھادا ہووے؟ نہ، نہ، کسے نہیں کھادا جی۔ میں بڑا آیا لیکن نہیں کھادا۔ اے کسے کھان ہی نہیں دینے اپنے ناں نا، آپو ہی کھائی جانے سارا۔ اے تاں زیادتی ہے نا جی۔ اے سوئی نہیں کھانا کھواؤ تساں انہاں نا، کہ بس، کھوالی دا ہے ماسٹر جی، اے تو کوئی پیٹ۔ بس کرو۔ کتھوں کھوالیا انہاں تساں کی کھانا؟ ڈڈیال کھادا جی۔ ڈڈیال کھادا۔ ڈڈیال۔ پالے روڈ لیول۔ پالے والے اوئے۔ چاہ پیتی، نال کہ کھادا؟ ملائی والے بند۔ ہاں۔ ملائی والے بند۔ کھلو مامو، ملائی دسنی تو کونی۔ ملائی کدھر گئی؟ گئی ہن ماسٹر جی، ہضم ہوئی گئی۔ ہضم ہوئی گئی۔ بس ہن۔ ہاں۔ چلو۔ اصل جی اے پاپا جیہڑے ہیں جی، او انہاں پاپے نے مانے آئے۔ اے پاپا ہور آئے بڑے دوروں۔ کتھوں آئے بھا جی؟ میں سرکار بحرین تو آیا۔ بحرین سے آئے جی، خوشبو جا بحرین ہی ہے۔ کتنے وی آئے ہوئے؟ نہیں، ہوئی گیا، مہینہ تو ہوئی گیا۔ مہینہ ہوئی گیا، جی خوشبو لینی پینی ہے۔ اے بھائی یار، ملنے تے آئے ہوئے انہاں نال۔ ساڑے بہوں پیارے دوست نے، تو ارسلان صاحب۔ ارسلان؟ بحرین تو آئے۔ بحرین۔ کیا نام ہے جی تساں نا؟ ارسلان۔ سو ارسلان آنے، او ارسلان آنے۔ ارسلان تو تتا ہے۔ بحرین توں آئے جی، ساڑے بڑے پیارے دوست۔ پرانے، میں کیا چاہاں کھائی آئے۔ چل ماری آئے نے۔ ماسٹر جی، دوآ لفظ۔ او انگلش وچ چل آخنے نا، اپنی زبان وچ ہاں آخنے نا۔ اپنی زبان وچ، ہاں۔ اپنی زبان وچ موج مستی اے۔ تے اس کی ملنا سا اے؟ ملنے واسطے آئے۔ بڑے دوروں آیا، کوٹلی توں آیا۔ ایہ جیڑا نواں نواں آیا، ملنے سی ڈلاگ لانے سی۔ ناں، ایہ بحرین توں آئے، انہاں کی ملنے آئے۔ بحرین توں سپیشل۔ ہن دسو نا۔ او سچی گل باؤ جی، کی آئے ہو اتھے؟ سچی۔ صاحب نے مارے جی۔ ملاقات ہے کی؟ ملی کرو، ملو۔ ملے ہاں سر۔ نہ پھر ملو نا۔ ہن کہڑا راہ پتہ نے؟ جی پتہ ہے۔ کہڑا جانا؟ ایہ ہے۔ ادھر؟ ادھر۔ اتھے تے ڈڈیال راہ جانا نا۔ نہیں، مارے کنے پچھیا نا، سن جاؤ ادھر۔ سو برڈ لگ جاسو، کوٹلی پہنچی جاسو، کتنا ٹائم لگنا اتھے؟ تقریباً ڈیڑھ گھنٹہ لگ جانا جی۔ ڈیڑھ گھنٹہ۔ ڈیڑھ گھنٹہ تے کوٹلی لگنا، اس توں اگے؟ نہ، نہ، اس پچھے، کوٹلی تے پچھے ہے سو۔ اچھا، گلپور ہے سو؟ ہاں، گلپور نال۔ گلپور کول ہی ہے جی۔ اپنا ایہ ڈلاگ جیڑا سپیشل، او اک باری عوام نی نظر۔ عوام نی نظر۔ ٹھیک۔ عوام نی نظر۔ شیوا بھائی۔ او شیوا بھائی اپنا ناں کرنا پیا۔ ایہ ہے مشہور ڈلاگ۔ بس حالی اتنا ہی ہے۔ راشد حسین عرف شیوا بھائی۔ اس نا مطلب فلماں شلماں وی کوئی تکنیاں پیسن جی، شیوا نے ڈلاگ اس لئی کیا کہ، بالکل ہی۔ اس نا پھر ٹائم لگسی۔ سپیشل ہے راتی 12 بجے تک فلم تکنے شیوا بھائی نی حالی۔ تے صبح پھر کمے لگے جانے۔ صبح کمے پر، جے ٹائم نال اٹھی کرن تے پھر کمے۔ کم انہاں نا ہے کیا؟ کم ہے بس دیہاڑ دپا ہی ہے۔ دیہاڑ دپا۔ ہن سو بیا میں کم ماڑا جیڑا چاہاں کھانے آ تے۔ دیہاڑ دپے بعد چل مارنے آ۔ چل مارنے، چل مارنے۔ چھ دیہاڑے پہلے، جمعے چھٹی کرنے ہوئے۔ چنگا کم ہے سوہنا۔ کوئی بندہ انہیں ڈسٹرب نہیں کر سکتا۔ کتنے ک پیسے لبھی جانے؟ پیسے کوئی 8000 روپے لبھی ہفتے نا۔ ہفتے نا، ماشاءاللہ، مطلب کہ 1200 تساں نی دیہاڑی ہے یار۔ ٹھیک ہے جی، چنگا کم ہے، جاری رکھو اس کی۔ اللہ برکت پائے اس کم میں سن۔ ڈلاگ مارنا شیوا جی نا تے او وی ڈری جانا۔ او اتنی عوام سو تکو کٹھی نہ کری ہوئی ہے، تے اور کیا لڑنے ہوسو؟ شیوا ہی تکنے سا عوام آئی اتھے۔ اک وار پھر ڈلاگ ہوئی جائے جی۔ شیوا بھائی لئی۔ راشد حسین عرف شیوا بھائی۔ ٹھیک بھائی۔ نہیں، نہیں۔ اساں کی کال آئی ہے ڈاک خانے سوں خادم آباد سوں کہ تساں کوئی لیٹر آیا جی۔ لیٹر کتھوں آیا؟ ایہ تے اساں کی کوئی پتہ سی کہ لیٹر کتھوں آیا، تے بعد ہی پھر ڈاک خانے ہی گئے ہاں۔ تے اساں کی لیٹر آیا جی انگلینڈ سوں، رائل میل۔ تے نارتھ ویسٹ برٹش ہارٹ، اپر نیچے کیا لکھیا، پڑھن کو نہیں آتا، باقی اساں تک نہ۔ انہاں نے جیڑی ہے جی ٹکٹ کتنا لگا جی، 2 پاؤنڈ تے 20 پینیاں۔ 20 پینیاں نا۔ باقی ایہ اسی کیا ہونے؟ اس کی او دعا سکینر آخنے ہیں۔ سکینر آخنے۔ ہاں۔ کوڈ بار۔ کوڈ بار ہی ہے۔ کوڈ بار، ایہ ہویا جی۔ تے باقی وی مطلب کہ پاؤنڈ شاؤنڈ آئے ہون، لگنا وی پاؤنڈ شاؤنڈ آئے۔ بیا کون کسا کہ تساں اساں پاؤنڈ شاؤنڈ بھیجن گے، تے باقی نا محلے ایڈریس چڑھیا نا، ایہ کڈھیا یوٹیوب۔ جی۔ ناں شاں لکھیا، ایڈریس لکھیا، تے باقی کوڈ شوڈ لکھیا، تے باقی ہن تکنے آں آیا کیا جی۔ کھولنے آں اس کی۔ ٹیپاں بڑیاں ڈاڈیاں لگیاں، پر اساں اسی پھاسنا، ٹیپاں شیپاں اساں نہیں لینیاں، پھانے اس کی۔ پیار نال پھاڑو ماسٹر جی، کیا تک پاؤنڈ بنانا پھٹی جائے، ساڈا اساں اتنا ایہ پاؤنڈ بنا پیا۔ او چیز نہ پھٹی جائے۔ تکنے آں نکلنا کیا اس نے وچوں۔ اوئے ہوئے ہوئے۔ نہ، نہ، رہن جا۔ پٹیا پا نکل چکا۔ پاؤنڈ ہے، پاؤنڈ۔ پاؤنڈ ان۔ ہاں۔ چلو۔ بھائی، بڑے لمے پاؤنڈ ہیں۔ بڑے بڑے نوٹ ہیں۔ اللہ۔ میں رہنے دیو۔ تے باقی جنہاں بھیجیا جی، انہاں نا بہت بہت شکریہ کہ تساں اساں کی یاد رکھیا دعاواں وچ، تے اپنے پیار وچ وی۔